Tip sini kiri kiri diri kitil. Kiri kimi riki dili kitil. Sumi riki dili. No, wae tu. Oh, aja. Ulang dalu terus ini dah. Kapan siang ya? Pesa jo. Ulu. Ulu itu. Mbek no. Oh, dak tombek. Pesa, kacak entut gitu. Lah. Jangan. Oh, jangan ketahan. Oh, sulak. Acak beli rokok. Beli nasi dak acak tapi. Rokok, beli minum. Acak ni yang memang. Kantong ni lah, gek jingok budak. Adi tau lah. Mendatang tak biasa. Tunggulah. Mesti lah rokok dulu, baru ke warung, baru makan, rokok lagi ya. Aduh. Siapa mabit? Lawan ni dia mabit aku. Oi, siapa kan? Kau tak tahu dengan aku. Mabit-mabit kah? Pakam. Pakam mabit. Ayo, buain kalau nyampak ayo. Tiup angin. Tiup angin lah. Nyampak buain. Tak tahu ni kan kau dengan aku, siapa aku ni. Ah, woi. Woi, nyampak kan ya. Tiup angin. Iya, woi ni kan tiup angin. Woi. Nyaman kau tu, Jok. Apa ni? Oh, apa duit ini? Ah, sial kalau duit ni. Apa duit penunggu di sini ketemu ini? Oh. Oh, buruk pula duit ini. Duit bersejarah ni. Ah, sial duit ni, buang lah. Oh, dah habis lagi dua kali, Jok, tiga kali benjol. Mano juga? Oh, diam-diam aku mabit tadi. Dia kau nak tengok. Sial duit itu. Sial tak juga? Sial ni? Sial ni. Sakit tu pala aku benjol orang tiga kali. Sial. Jauh. Paling cepet. Wow. Kencing, oi. Wow, saya. Mana budak ni, sepi kan? Nyamuk banyak, rokok tidak ni. Mana budak ni? Tak rokok ni. Acai. Asli, duit ni ya, Nen. No. 10.000 ni. Nak kencing dulu. Jadilah macam ni rokok ni. Jawab. Jadi punya apa? Ni rokok macam ni. Oh, lemak oi, tedok ni. Malam sepi ni. Nemu duit, sial. Waduh ni. Ambil duit, ambil uang. Ai, tak nak ganti. Manolah budak ni. Minta yang beli rokok ni. Sungkan jalan dewek ni. Warung jauh. Biasa rami sini, ade, ade. Mana lah budak ni? Ayolah, mana budak ni? Wow! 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 Sabut! Aduh, sakit, oi! Aduh! Oh, gila, kaki sabut! Yo! Ada apa ni? Sudah, udah lu. Siapa mekik ni? Yo. Oh, astagfirullah. Kok kau ngapain bawah? Kapan kau bawah dia? Kemarin. Oh, aku mijak tangan kau berarti? Tidak, mijak hidung. Aku nyari udah tadi. Masih dijak, boy. Bukannya barang kayak kawin gitu, boy. Tak tahu kau di bawah. Itu mijak lah. Oh, ni. Nanggung tedok, woi. An, kiro hantu lah yang mekik tadi siapa? Hantu, hantu. Sakit no, bengkak no tangan aku. Lebay. Injak lebet. Masih kiro hantu ngomong yang hantu tadi. Oh, tidur ke bawah? Oh, bagus tempat tidur kan, bawah mobil. Tidur aku dah. Wih, jalanan. Berangkat keluar ni. Aku tadi di sana. Oh, saya ada bayar rezeki aku. Oh, banyak besok. Dari kencing aku sana juga. Oh. Siapa? Aku, yuk. 10.000. 10.000? Ini jadi lah rezeki rokok. Oh, coy. Jangan dulu dah. Nemu bawah pohon tadi aku. Sudah kencing. Woi. Gitu dulu. Iya dulu aku. Ah, lagi. Asli, yo, bukan palsu. Bawah pohon. Ih, bawah pohon kencing tadi. Situ kan? Ih. Ah, Jok, jauh juga, Jok, duit itu buang. Ngapa duit ini? Gila buang ke? Sial. Sial tu yang mana ini? Beruntung namanya. Kau nak percayo, sial lah aku. Nemu duit itu, babit dia, wong. Besak kelakar. Kau tak percaya. Lama kau ambek, langsung kau nemu duit. Tahu lah, inilah duluan aku nemu duit 10.000 ni. Ngapa kau nemu duit ini tadi? Dibabit uang aku, dak tahu siapa babit bawah pohon ni. Wah, aku nak kena babit tadi. Kau kena sial duit itu kau. Ah, otak juga, mana ada sial ini, nama rezeki ini ni. Rezeki jangan tolak, embek lah, eh. Belajar lah duit siapa ni. Sial, tunggulah kau, agak sial kau. Ada otak kau, kau lah singgah wai, babit aku ni ngenjuk kau kendak kau tu. Ai, maaf ai. Duk golak pula aku duit dia tu, sial tu dah. Merokok lah dengan aku. Ayo. Hah? Ya, ya, ayo. Kita merokok. Ya. Warung ujung sana, aku sungkan dewekan. Ayo, Pak. Cepat. Saya. Sial lah duit itu, yuk. Cepat lah, Pak. Ayo. Sial, sial. Oh, aceh no. Sial duit aku. Sial dari mana duit 10.000? Sial. Uma. Hancur tiang kan. Oh, babi ini hancur. Tunjuk kau, yuk. Oh, bengkil lagi tu. Kena tiang ini kok? Tidak, tiang ini kena aku. Ya Allah, tiang ini. Tiang ini yang tiang ini. Lantak tengok duit tadi no, kena. Iya, tegak. Ini no sakit. Banyak tiang kan. Kau itu tadi. Iya, lantak. Tak percayo kau. Sial kan duit itu. Kau lah ngomong yo. Masih lemak aku kena babit, kau nombor tiang. Ya Allah, sialnyo tiang. Siapa naruh tiang di sini? Kemarin dak katik, masa. Ini dari kemarin tiang ini, kau main mata kau ke mana? Oh, bengkel malah ada. Ah, Jok, sial nian kan duit itu. Lah ngomong dari kemarin. Oh, yang ada. Tak percaya. Ada apa-apa pun pas jalan lagi kita ni. Oh, kau. Percaya. Sial nian duit ini berarti kacau. Kau dari tadi sadar aku. Buang dulu lah ini, nambah sial bae yang ngutang. Dah. Kita buang tak dapat apa-apa yo. Mana? Jual bae. Ah, nyual duit. Duit ini sial juga, apa gawe kau ngepal? Duit, jual duit. Iya, itulah dapat duit kito kan, duit asli dak sial. Pacak ngudut kito. Duit dari pohon ya. Duit. Jual kan duit ini kita? Ini kan 10 ribu. Nah. Kita jual bae 5 ribu. Tak atik lokaknyo, tak galak. Galak tu lah pasti. 10 ribu jual 5 ribu dah. Iya, macam mana? Kita cari budak. Pacak dia yang sial ya tak? Nah. Boleh 5 ribu. Ya tak? Jadi, nah, apa namanya nambah sial? Ada nak sakit, anak ni. Kau perut celengan babi. Masih. Cerak. Minum. Tuh, ayo, tuh, ayo. Kalau lu tambah parkir ini. Oh, basing apo? Wah, kau ni ya rembakan. Kito keliling dulu be, Jok. Oh, siapo tau ketemu budak, pacak beli rokok. Gas. Ngudut kito. Cari Riki tu, Jok. Ai, cari tu. Ah, biar aja, tunggulah di sini. Ayo budak tu pasti ke sini tu lah, Jok. Jadi juga. Yo, jadi tunggu be. Tunggu aja udah. Ayo. Eh, cuma lah, Bu. Masih jangan ini. Hei, hei, hei. Gila. Oh, lagi wong. Dak idak wae dia. Apa duit ni? Oh. Hei, hei. Ini ada uang. Astagfirullah, Bang. Astagfirullah, jangan, Bang. Jok, mana tak boleh. Oh, pesta dulu yo. Rokok, rokok, yo. Rokok aja. Rokok sarah ni. Oh. Apa yo, rokok apa yo? Kami nak jual duit. Tadi juga. Benar, Jok. Jual duit. No, ini bukan duit basing-basing, uji kau. Duit apa, Jok? Duit dari peninggalan nenek aku. Antik. Oh. Duit. Itu lagi punya Sabri. No, kau dia tahu. Aku mulut kau. Oh. No, empat, oh. Oh, lalu. Dia kan, Jok, kalau Woi, woi. Kalau dia palsu, dia Palsu. Gigi kau palsu. Oh, tembok. Ini ada lampu, ada antik. Oh, iya, mulut kau. Nenek moyang, Jok. Ini kalau jual lebih mahal lagi, Jok. Aku boleh kasih duit lagi, weh. Ini pening lah aku jual, weh, sama kau. Mbek lah 5 ribu. Ah, separuh harga lah. 5 ribu. Mbek lah. Ayo aku je ngembek. Oi. Oh, 10 ribu, weh, 10 ribu. 5 ribu, Jok. Uji kamu 5 ribu. Ayo sini. Aku 10 ribu. Ai. 10 ribu. 10 ribu. 15, Jok. Ah, 20. Ai. 20, ayo. 25 loh, kawan. 20. 20. 35 ya? 35. 35. Ayo. 40. 40. 40 ini ya laju. Iya, ini mah. Sini, sini. Ayo, ayo. Jok, 45 akhirnya, eh. 45 ya. 50, 50. Ai. Lah 50 dah awak. 25. Berapa? Mana lah? 25. 5 ribu cuma ada duit. Orang miskin nyawa. 50. Yo. Bang, dulu. 50. Ini Acil ya, ni? Oh, nol ni apa? Nol ni apa? Amat ini. Iya, ngomong tarik hati tu, weh. Ini bagus untuk koleksi duit ini. Nah, ayo, 50. Woi, agak kena hanya, Bang. Nyawa. Yo. Orang miskin, orang miskin. Bank Indonesia, yuk. 50, jangan 50, nak. Ini dulu, ni, no. Ini bisa nanti, kan? Usip duit ini. Iya, nanti dulu. Duit lamo ni, ni. Iya, duit lamo. Acil ni. Iya. Koleksi banyak punya ada duit. Ya rokok, yuk. Rokok kita, yuk. Oh, saya rokok orang miskin. Duit ini, duit ini, tinggalan aku ni. Dulu. Deal, eh? Deal. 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 Salim kau sama. Salim, salim. Ah. Bagi, Bang. Acil ingat ni, kau. Oh, Jok, kau mau ada duit tadi. Murah. Lalu, cerita dulu.